Chào po me pi nọng lai côn, pi nọng ơi, hay lau mự nị lau pay lau cọ mưa té Điện Biên lông ma xinh đó đó ý Hoàng Nhung đấy, po me pi nọng ơi. Mự pi cai lau cọ ma muôn khươi pháư ton pháư nẳng í, hay lau í lau cọ he đu nhinh đu Lụk chai đu pháư, í lau cọ xết tảy lăng hươn nọi nưng, xinh khảu ma cắp chứ hươn nọi cọ đảy, pi nọng ơi. Hươn chăn hênh, chăn tô nạ. Ăn nị cọ đảy, ăn nị đảy nạ. Kho lông tẳng. Xinh đó bá nị măn pít khửn mưa, hay lau lỏ, hay lau thi mưa muôn hươn máư đu pháư đu chai ý Hoàng Nhung, hảư pi nọng chắng cọi ton le. Hươn máư í măn cọ ma lan bả chai sáng sư lơi, pi nọng au căn ton le. Hươn chăn cho nhà khỏi nơ, po me pi nọng nơ. Í nưa xeng í mưa cón hắn ma kin cưới nưng nạ, hươn nị, í hươn í là bản hươn lụk chai ý Hoàng Nhung. Hay lau cọ va hay, í lau cọ va hay dệt kỷ mưởm tiếp tảư hươn nọ. Khảu ma lơi. Ơ, pi nọng ma muôn í tiết au kịt nọng pi, thôi thi đi thi lai lẹo cọ chom minh mương pháư xinh pi nọng ơi. Xinh í lẹo là pin thi ta đếch nọi síp lai mương khảu. Thả ma lẹo khỏi lẹo là chụp pên khuông lảy, xinh lẹo là í là khe ma sam bớng hươn na ma muôn hươn máư nẳng xinh, chắng cọi au căn ton le thi muôn thi mương hươn chăn sáng sư lơ. Xinh lẹo au căn ton le hươn na đu ý Hoàng Nhung đảy đơ. Hươn pên hươn ý Hoàng Nhung lau, po me pi nọng ơi. Hay ý Hoàng Nhung lau pên na xi đảy kin pên lẹo lau pên mít song hươn. Khai nị nạ pi nọng ơi, thi pay ík té va tang lăng khau nọ, í lưa họt điêu. Pi nọng ơi, hươn lau hi điêu va lụk khong lô sơn nặn hươn nặn nọ. Í lô sơn khoảng hênh va xi điêu chi chăn hênh nị nạ. Họt mự đi, chom đảy mự lẹo khảu xinh choi í tô nị hươn té cọ hi điêu mít căn lẹo na ơi, nhăng hi sơn hi khơi sáng xinh. Ơi, cong phay ma nị cáy ơi, au khong măn nưa cai cong phay măn nưa xia. Pay ải lông, ải lông, ải lông, nưới. Ý ơi, ý là quá hươn ý Nhung ngân nọng pay lông quá, chặt lông, tích măn nưới, ô đi. Au vạy ík, au vạy ík, ma khang cai í nạ. Au khỏi ík. Chặt lông hươn, khả lau pay chư hươn phưn. Đông chi pên hảư đảy vơi, đông chi pha bók va. Dệt điêu nọ. Dệt đảy hươn chăn hênh bơ. Pi nọng ơi, các nghỉ nhơn sau đảy, thăm điện thoại nhăng ma la lo, ma khăn na các đi so ma luông té đi. Ăn nị nai bá mự huôi ma lẹo. Hau khăn nơ nọng piêng xịt nơ. Hau khăn nạ ải. Nơ, ti là quá hươn ý Nhung nạ. Ơ, khay khăn hênh nọ, ải thưng tươn nhá ma. Pi nọng ơi, chi đảy hươn, hươn khoam máư chi lo mai nơ, mơi pi mơi nọng ma muôn hươn máư nẳng ý Hoàng Nhung đây nơ, các nghỉ nhơn nạ. Tẳng hua cắp tắm nạ, tẳng hua cắp tắm mí đảy. Chăn nặn sóng, khau sóng ma muôn hươn ý Nhung. Úi, ý Nhung ơi! Ôi, í anh cả ma hau khăn đơ í nơ, nọng Thơm ơi, hau khăn đơ, au căn ma, í ơi, hau khăn đơ. Khăn đơ, ma túm ma tụm. Hau khăn đơ, khăn đơ nọng đơ, hươn chăn nị. Hau khăn đơ. Í đơ. Í đơ, ý Hoàng Nhung đơ ơi, mí khăn nạ quá, kho mí piêu nị nạ. Hau khăn đơ. Đék mư lơi, í té nặn đék đu té đék. Hươn chăn hênh nọ, í tang hi lợp điêu, va xi điêu thi chăn hênh nhăng hi lợp sơn nọ. Nhăng khiêu khửn dên khửn thi sút lơi. Ơ, nặm lụk cọ hên hên, mí đi nẳng lét nọ. Au khửn mí tai nạ. Hơi, po me pi nọng ơi, hươn nạ ý Hoàng Nhung nọ, í lau lưa hươn chai pháư. Ô, hên cưới mưa pi cai ăn, hay lau vịt muôn mưng pắn khảu. Ăn nị ma, ý Nhung ơi, mưng chi đảy hươn chăn hênh nọ. Chảu ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, chảu ꞌlụk lan ới. ꞌÍ ꞌnớ, khăn mết lắc ꞌva. Au căn ꞌmá ꞌmuôn ꞌmớng ꞌhướn máư ꞌquá, ꞌmớng khỏng ꞌhướn ꞌnị ꞌnọ. Đé ꞌnị, ꞌí ꞌnung ới, ꞌmá cá ꞌpi ꞌcọ ꞌí mai. ꞋÍ ới, ꞌhướn ꞌchăn ꞌhêng ꞌcọ ꞌnị. Ê, ꞌpi ꞌva hả sơn sia máư ꞌchí ꞌchăn ꞌhêng ꞌí ới. ꞌChăn mết khửn ꞌpi ꞌnọng ới, ꞌhướn ꞌnặn ꞌhướn ꞌí Hoảng Nhung nả. Ê, pên ꞌva ꞌí đa ꞌmí song ꞌhướn say ꞌnọ. ꞌMắn chắng ꞌmá sương ꞌcọ đi. ꞌPi ꞌnọng ới, chảu ꞌpi ꞌnọng ꞌcọ ꞌnị ꞌnọ. Chảu ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ải ꞌếm ꞌchu ꞌcốn ꞌnớ. Hảo khăn mết lắc ꞌva. Khăn lắc ꞌva. Hảo khăn, hảo khăn mết ꞌnớ, sung ải ꞌnớ. Hảo khăn ꞌnớ. Phải ꞌcọ ꞌmuôn ꞌmớng ꞌhướn máư ꞌlo bản dưn mết ꞌnớ, sung ải ꞌnớ. Hảo khăn ꞌnớ. ꞌEm, hảo khăn ꞌmá ꞌmuôn ꞌmớng ꞌhướn máư nẳng ꞌlụk nẳng lan, ꞌpá căn hảo khăn mết ꞌnớ. Khăn ꞌnớ ꞌEm ꞌnớ. Hảo khăn ꞌnớ. Số mải. Hảo khăn ꞌnớ, số mải ꞌnớ. Phải ꞌpo ꞌláng đi mết ꞌnớ, ꞌpứng ai à. Hảo khăn ꞌnớ. Hảo khăn mết lắc ꞌva, ꞌpứng ꞌí khăn ꞌnhính ới. Hảo khăn lắc ꞌva, ꞌpứng ꞌEm ꞌnái ꞌchẹ. ꞌÍ ới, ꞌEm ꞌda ꞌchẹ ới. Hảo khăn lắc ꞌva. Hảo khăn. Hảo khăn mết lắc ꞌva, ꞌpứng ꞌEm ꞌcốn ꞌchẹ ới. Hảo khăn ꞌnớ ꞌEm ꞌnớ, bản dưn kin ꞌhéng ꞌlụk ꞌhéng lan ꞌnớ. Căn ꞌmá ꞌmuôn ꞌmớng ꞌhướn máư nẳng ꞌlụk nẳng lan đa hảo khăn bản dưn ꞌnớ ꞌEm ꞌnớ. Khăn mết lắc ꞌva, ꞌpứng ꞌngựa ꞌí ꞌcốn ꞌchăn ới. Hảo căn ꞌmá ꞌmuôn ꞌmớng ꞌhướn máư đa, ꞌpá căn hảo khăn mết ꞌnớ. ꞌDong ꞌpi à, ꞌnọng ꞌnung ꞌlụk lan ꞌnớ. Hảo khăn mết ꞌnớ, ꞌpứng ꞌEm ú ꞌEm ꞌda ꞌchẹ ꞌnớ, lan ꞌnhính ꞌnớ. Hảo khăn ꞌnớ, ꞌchư ꞌEm ꞌnớ. Hảo khăn ꞌnớ. Hảo khăn ꞌnớ, ăn. Dúng ꞌtơi khẻo háng ꞌtếc ꞌnớ. Chục ꞌló, ꞌlụk hák chục ꞌló. Đảy ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ới, ꞌí ꞌnung ꞌcốn ꞌnị ꞌnọ. Hay là sao phép ꞌnớ, ꞌchí quay ꞌpứng ꞌEm ꞌhướn ꞌchăn hảư ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ꞌlé ꞌcọ ꞌnị ꞌnọ. ꞌHướn ꞌnặn ꞌlốn ꞌchăn ꞌpi ꞌnọng ới. ꞌI ꞌnọ. ꞌMưa saư ꞌhướn ꞌtẹ lo ꞌpi ꞌnọng ới, ꞌhướn ꞌí Hoảng Nhung nả. Hoảng máư. Đé ꞌnị, ꞌí ꞌnung ꞌcốn nả, mùa ꞌdạk ꞌdạk lo ꞌpi ꞌnọng ới, ꞌtáng ꞌnọ cả là khảu cuông ꞌhướn ꞌcọ têm mết. ꞌI ꞌtáng ꞌchư ꞌhướn ꞌí ꞌnung ꞌcốn lo. ꞌMá ꞌnớ khay à. Căn ꞌí ꞌnung ới. ꞌMá lai ꞌí ꞌcọ ꞌmới ꞌpi ꞌnọng kin ꞌngai ăn ꞌnị ꞌtẹ. ꞌMới ꞌpi ꞌmới ꞌnọng. Kin ꞌngai ăn ꞌmá lan tẳng lai lan ꞌnọi ꞌnhé ꞌnớ, ꞌpá ꞌmới ꞌpi ꞌmới ꞌnọng bản ꞌmướng. ꞌPi ꞌnọng kin ꞌngai ăn ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. ꞌPi ꞌnọng ải ꞌếm bản lắc ꞌmướng cay ꞌphắn lai ꞌlé hên ꞌí Nhung. ꞌMự ꞌnị ꞌmự đi ꞌvến ꞌchăn khảu ꞌmứa ꞌhướn máư. Lỏ lỏ căn ꞌmá ꞌmuôn ꞌmá ꞌmớng nẳng ꞌí Nhung ꞌnớ, ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng lai bản lai ꞌmướng ꞌnớ. Ai ơ. Hảo khăn ꞌnớ ꞌnọng ꞌnớ. ꞌNọng ngắm ꞌva phảu ꞌnọng ꞌí ꞌnhắng ꞌva. Hảo khăn ꞌnớ ꞌí ꞌnớ ꞌnọng ꞌnớ. Khay à, sú ꞌmêm ơi. Hơi à, ꞌnụ ꞌchớ ꞌmá ꞌnăng hỉ ꞌchớ pên ꞌchính bón máư. ꞌLụk lỏ ꞌchớ pên ꞌnăng ꞌno kháo chắng ꞌmá ꞌchọ chảu lỏ sú mải sú ꞌmêm ꞌnớ ꞌnớ. Au căn ꞌnăng ꞌmuôn ꞌnớ ꞌnớ. ꞌChớ ꞌnị ꞌí Nhung ơi, hay ꞌcọ ꞌpi ꞌnị ꞌnọi ꞌnọ. ꞌChớ đảo ꞌtẹ ꞌí ꞌcọ ꞌmí pét chảu pét sau ꞌnọ, ꞌkhắm ꞌmá ꞌnhắng ꞌlụk tảu máư, ꞌlụk pay ꞌlụk ꞌchái. ꞌCọ ꞌpi cai ꞌlẹo ꞌcọ tỏm lón au ꞌnị tỏm ꞌmá ꞌhướn ꞌmá dảo. ꞌPi ꞌnị ꞌlẹo ꞌcọ ꞌlụk ꞌchái ꞌlẹo lả đảy ꞌmía ꞌhua sau đi ꞌmí chắng quảng ꞌmá ꞌpá căn ꞌdệt căn ꞌdượn. Pứn ꞌhướn ꞌmạy, ꞌkhạy lả đảy ꞌdệt ꞌhướn say. Kiêm ꞌmá hả đảy ꞌmá ꞌnị ꞌcọ ꞌmự đi ꞌvến ꞌchăn. ꞌVa ꞌmá ꞌnhắng đảy ꞌchọn đảy ꞌmự đi, sau ꞌhướn lả, lả đi ꞌhướn máư. ꞌNhắng ꞌmí phươn khảu lỏ đi, ꞌmí ꞌcọ ꞌnhắng ꞌmới ꞌhọt song sam ꞌnọng ꞌpi. ꞌPứng ꞌnọng ꞌcọ ꞌmí ꞌmưa ꞌchớ pha, ꞌcọ ꞌva ꞌnọng ꞌnhắng ꞌmá ꞌchư ꞌnọng ꞌlẹo lả, ꞌcọ ꞌmí ꞌchư ꞌcốn ꞌlạy. ꞌChớ ꞌnhắng khé ꞌnhắng ꞌmới, ꞌpứng ꞌnọng ꞌcọ ꞌmá ỉn ꞌmá ꞌmuôn ꞌnặn. ꞌCọ ꞌmá ꞌhọt ꞌmí, ꞌcọ ꞌnhắng ꞌhọt ꞌpứng ꞌcọ ꞌchọ ꞌmí ꞌnọng ꞌcọ. ꞌMá ꞌquiến ꞌtọ ꞌhua ꞌmuôn ꞌnặn ꞌnọng ꞌcọ ꞌmí ꞌquám đảy ꞌchí ꞌchụ khảu ꞌí. ꞌCọ hảư ꞌcọ ꞌcứn kin ꞌhéng ꞌlụk ꞌhéng tảu, song ꞌhướn sam ꞌhướn, ꞌcoi sảng ꞌcoi sôm ꞌhặc ꞌpéng, kin ꞌhéng ꞌlụk ꞌhéng tảu ꞌlẹo ꞌnớ ꞌí ꞌnớ hảư. Hảư ꞌmắn kin ꞌhéng tảu ꞌkhắm nải ꞌnặn. Người ꞌmí ꞌva ꞌnặn. Hảo khăn ꞌlụk ꞌcốn ꞌnặn ꞌnớ, ꞌlụk ꞌcốn ꞌnặn ꞌnớ. Hảo khăn ꞌnặn ꞌnớ, ꞌlẹo ꞌtáng song ꞌmá ꞌới, ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng lai bản lai ꞌmướng ꞌới, đi ló ꞌcọ ꞌí Nhung, ló lả ꞌlụk păng ꞌlụk ꞌchái kiêm ꞌmá hả đảy, pớt ꞌhướn ꞌmạy ꞌmá đảy ꞌhướn sai, kiêm đảy ꞌnọi, ꞌnhẹk song lai ꞌmướng, ꞌmá đảy ꞌhướn đi tảo, ꞌhạy ꞌmá đi ꞌcọ ꞌnhắng đảy ta ꞌnị ꞌlớm khảu, kiêm đón ꞌpo ꞌme ải ꞌnọng bản lắc ꞌmướng cai pên hỏng ta, ꞌnái, song thái pú da ꞌnọ. ꞌSịn ꞌnớ ꞌcọ ꞌnhắng khé ꞌsướng ꞌsúm khỏi ꞌmá ꞌmuôn ꞌmá ꞌmướng nẳng. ꞌSịn ꞌnớ lỏ ꞌhạy khỏi ꞌcọ so ꞌpá ꞌquám, tang nả tang ta ꞌsướng ꞌí Nhung, ꞌmới ải ꞌmới ꞌnọng bản lắc ꞌmướng cai cuông ꞌphắn ꞌí Nhung ꞌmăng té ꞌnặn. ꞌSịn ꞌhứ lỏ au căn ꞌmá kin khảu kin ꞌngai nẳng ꞌsúm khỏi. ꞌLẹo song ꞌmá khỏi so chia sẻ kin đi ꞌlẹo ꞌnưng tứm kỉ khót. ꞌMí ꞌí ꞌnưng téng ꞌvịnh ꞌhọn ꞌva ꞌhại hảư ꞌnhung ꞌtáng kin khỏi ꞌnị ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ꞌới. ꞌSịn ꞌnớ lỏ ꞌcoi pú căn, bók ꞌquá sia ꞌva ꞌchí é ꞌva hảư ꞌí Nhung ló ꞌsớ lỏ ꞌpo tứn ꞌva bưởi. Ăn ꞌnị ꞌcốn ꞌtếng ꞌva ꞌí Nhung ló ꞌphắn hâm mộ ꞌcốn ꞌtếng ꞌmướng. ꞌTan ꞌva ꞌmắn ꞌcọ bí phả điêu chảu ꞌchắng ꞌí thôi. ꞌChắng ló lắc ꞌchắng ꞌhuột chaư ꞌnhá tẻm ꞌchư tẻm tiên khửn. Bưởi ꞌvị ꞌpo ꞌme ꞌvịnh ꞌhọn song ꞌmứa ꞌnọ. ꞌSúm khỏi bớm khảu ꞌmứa ꞌmắn hên đé cá biên nả chảu khửn. ꞌPi ꞌnọng ꞌới báu ꞌchư ꞌhẹn lắc ꞌva song ꞌmứa ꞌhụ. ꞌI ló ꞌva ꞌchí é nhảy ló nói chung ꞌmới ꞌcốn ꞌcọ ꞌmí ꞌmới ꞌchư báu ꞌchư khỏi đi mết ꞌtẹ ꞌhặc ꞌtống ꞌmướng. ꞌCọ ꞌchí ꞌchắng ꞌtống ꞌmướng ꞌva phả ꞌhặc ꞌcọ piến nẳng phả ꞌchắng lỏ ꞌcọ piến ꞌnưng ꞌmướng bản ꞌcọ ꞌva ꞌnị ꞌnọ. ꞌSịn ꞌnớ lỏ ꞌchí ꞌva hảư ꞌí Nhung ꞌnị song ꞌvịnh ꞌhọn ꞌnọ khỏi, tham ꞌvịnh ꞌhọn ꞌnọ nẳng ꞌmá khỏi nả. ꞌTan ꞌva ló ꞌí Nhung ló ꞌva, ꞌchớ ꞌchạu ꞌí ꞌhứ ꞌváng phua ꞌtẹ, ꞌmắn ꞌcọ ꞌmí phua ꞌchớ té ꞌpi té ꞌnọng thôi. ꞌTan ꞌva ꞌí ꞌváng phua ꞌchớ ló ꞌcọ ꞌtai số, ꞌtan ꞌva ꞌí ꞌváng ꞌí ꞌcọ ꞌnhắng ꞌcốn điêu, ꞌí ꞌcọ báu ꞌhứ pay au phua báu phaư ꞌmá ꞌhứ ꞌchoi. ꞌVa ꞌnọng ꞌpi ꞌmí săng khỏng ló lỏ lắc ꞌvạy khỏng chaư, ꞌchí chao đuổi ló ꞌchí ꞌvịnh ꞌhọn ló ꞌvịnh ꞌhọn ꞌmá ꞌtáng mết say gư. ꞌÍ Nhung ꞌngớn thôi. ꞌVa ꞌsịn ló ꞌva ꞌvịnh ꞌhọn lai ló ꞌsúm khỏi ꞌchí au biến nả, tô ꞌnọng ꞌmí ꞌngớn khửn ló ꞌchí nả ꞌhại sáu. ꞌSịn ló, ꞌpi ꞌnọng ꞌới ꞌcọ ꞌváng khảu báu au báu phaư. Kêng khỏi ló khỏi ꞌdệt ꞌcú đi, khỏi ꞌdệt ꞌpo ꞌlống đi ăn ꞌhại khỏi é hảư ꞌpo, khỏi é hảư bók ꞌquá sia. ꞌSịn ꞌnớ ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ꞌnị ꞌnớ, hảo khăn ꞌí Nhung ꞌnớ. ꞌHạy au căn au lảu au ꞌngai ta ꞌsúm khỏi ꞌnớ, ải ꞌnớ, hảư sai ꞌngai kem ꞌpo ꞌsúm khỏi. ꞌMự ꞌnị ꞌva ꞌpo ꞌnáng thơm, ꞌnáng tóng ẻng, ꞌnáng piến síp. Au căn ꞌmá kin khảu. ꞌCọ ꞌmá đảy pên ꞌnáng cai đi ꞌnớ. Khảu ꞌva hảư khỏi ꞌnhắng ꞌtếng ꞌdệt đảy ꞌsướng khỏi ꞌcọ ꞌchá. ꞌHa ꞌvịnh ꞌhọn ꞌva lai nả, ꞌmắn sai khỏi, ꞌcọ ꞌmắn sai khỏi nả, ꞌva ꞌmắn ꞌdệt đảy ꞌsướng khỏi ló ꞌcọ ꞌva ꞌvịnh ꞌhọn ꞌhại ꞌhặn ꞌtếng cá ꞌmá bản ꞌnhắng lỏ, khỏi ꞌcốn điêu ꞌnhắng ꞌnhắng.